Kmal mesaul e mei me kim aiamar. Le tia el program a mlo telkib el kora mlo er ngii a technical disruption er ngii, le ng mlo diak a sebecham el kuk kudmeklii sel part er ngii el kim kudmeklii a show, e mo sebechir a rengeleked el ngar er a outside er a beluu er a Belau el mo omes er tia el program er uriul. Me aki kmal di aiamar, e klou el ouchais el uase tia el program a di a program er a Kausisechakl. Me ng sebeched el mer tiang el okiu ngii, e kuk okiu ngii e mo smaod a bebil er a ureor me a chais er a beluu er a Belau el sebeched el kuk bo dekaodengei er ngii, e ng mo ungil er kid a rechad er a Belau. E sebeched el kuk mo remenges a uldesuir a rechad er a uriul el kirel aika el tekoi. Me a ngar tiang a Mister Haruo Wilter, ngii a blechoel ngar tiang el guest er kid, me a dirrek el co-host er a program el Ibuuch a rubak er a Idung a Joel Toribiong. Me ko kmal mesaul teru el rubak, e Mister Wilter, nguu tia el techall el nguu el meskau, me ke mo kot el kora mo nguu sel kot el issue e bo do sisebranch. Kmal mesulang e Kambes e, de lmuut el omuchel er tiang, ak melekoi el uasei, kmal kora blechoel soak el mesaod er ngii a tekoi er a budget, me a tekoi er a economy er a Belau. Engdi ng soak el kora mo telkib el ngodechii a show er chelecha el afternoon, er a diak el ngerang. Ng soak el mo telkib el bo dechau a ikel issue er chelecha el taem el losaod er ngii a beluu. E ak melekoi el kirel a housing program er a tirke el kmal ousbech a blai. Me sei kid a debo er ngii, e becherei a tekoi er a budget me a economy me kuk el bo er sel next. I see. Ak dirrek el soak el di nguu a kmal di kedeb el taem el mereng a sulel a Surangel Whipps el mei er a last time, me kede mlo melekoi a tekoi er a budget, le ak mlo feel el uasei ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el dirrek el ngar er ngii a concern er tir el ua ngak. Me ng kora mo blak a renguk el soak el lmuut a tekoi er a budget, e ng di kede mo er a tekoi er a housing er chelechang. Me ng tia kid a ikel bla kues to date er a lekot el omuchel tia el debate er a housing me a tekingel tia el 15 million el bla bo lsiik a president el mei el kirel mo omeruul a tekoi er a housing er a Belau el mo telkib el ungil er a rechad. A sel kurrenges er a rechad er a Senate er a ikel kuk debate er a delongelir session er tir, e kurrenges er a rechad er a House el dirrek el kuk ngar er ngii a ikel bill el bla lepass e odurokl el mo er a Senate me te oureor er chelechang me a resolution. E kurrenges er a Ngiraklang el Ngeremlengui el mla dersii a chutem el mo er a buai el uasei ng sebechiu el ousbech er ngii el kirel tia el program. E a kurrenges a ikid el issue e ng diak kudengei el uasei kom mla osiik, omes a osisiu el program e ng ngar er ngii a kuk bla mo uaisei el bla kmis le ak kmal try el keep up, e ng di le bebil er a taem e ng ngii a medal mo diak kues el rokui. E tia kid a kora mo blekikl er a uldesuek el uasei tia el pace er a ureor me a lechub e ng tia el omerolel tia el debate el kirel aika el blai. A sel kumes e ak mo bekikl el uasei, kelel bo lengelakl er a 1 year el soal mo 2 years e bo lsebechel a chad el tmuu er a chimo er aika el blai el merekong. Le ng mo uldimukl er ngii a tekoi er a environment me a tekoi er a chutem er a beluu me a uldesuir a governors me a betok el ikel tekoi el mla kirel el kldmokl el medechel, e kid a cherodech er a lease er a blai me a lechub e ng rolel a housing el omengedecheduch. Dirrek el dirkak el bo mo ulterekokl me aika el blai, ng ua ngera el di sel a mo three bedroom e ua ngera a teletelel e mo kerrekar el model, sel kumes er a kuk chad er a bank er a National Development Bank e lolekoi. Ng ua el dirkak el bo ulterekokl aike kid el tekoi. Ng ngar er a kmal cheap e sebechel last. Me ng dirrek el ngar er ngii a question el uasei, aika el site er a state a le even a le identify e ng ngar er ngii a rechad el sebechir el mo remuul, me ng mo er ngii a foundation e ng mo er a blai. Me ak mo bekikl er sei kid tia el teletael, tia kid a kora blo kumdasu er ngii, e tia me a di uldesuek. Ng bo ktelii e kemiu el terung bo kmo inject el uasei ng ngera a kuk uldesuiu. Tia diak el ngii a answer el a sorir a rebetok el chad. Ng di ngak a kemau a kmal purpose er tia el housing needs. Aike el bla krenges er a uchelel mei. El uasei, tirke el kmal ousbech a blai er chelecha el taem, tirke el chad el bla le displace er tir. Me isei. Sei kid a kuk klaodengei er ngak. Me tirke el chad el kiei el obengterir a rederrir me a redemerir me a lechub e ng grandfather er tir me a lechub e te di uldak er a chimo el kebliil el kmal betok el chad e kakerous el delengchokl el ngar er ngii el ousbech a blai e diak lebetik a blai me a lechub e ng diak el sebechir el afford a blai. Sei kid a kuk klaodengei er ngak a ikei kid el problem a uchul e kede mesaod er tia el housing program. Me ng tia kid a kora mlo medesuii el uasei, kele sel kmal rechedel el mereched a chad el de solve el help er tir, kele sebechel el mo okiu tia kid el teletael a Minister er a Community and Cultural Affairs. El sebechel el ousbech er sel el klisiich el ngiluu a President Temsang me ngii tia el uasei tia el program a under er kau, a kuk klaodengei er ngak. Kele ungil el contact er tirke el bla metutk el okiu a executive order task force el kirel. Se ng ngar er ngii, ng diak a Ngar er ngii. Oi. E merekong e a kot e de bo er tirke el kmal ousbech. What I mean, a sei, bo lsebechir el mo mengedecheduch er tirke el chad el bla ledisplace er tir. Ngak a di melekoi e kudengei el uasei te kmal tela el chad, tela el delengchokl, ngar er a area er chelechang, tia orrenges e te ngar er a Ngerbeched, te ngar er a Ked. E ng di ngar er ngii a dirrek el omelekoi el uasei, ng mla mo er a Babeldaob, ngar er ngii a dirrek el case er a Babeldaob. El contact er tirke kid, el develop er a statistical information el uasei te kmal tela el family a ousbech a blai. Le lak bo dodengelii sei, e ng diak el sebeched el determine el uasei ng ua ngera el blai a de order. Me a lechub e kede mo meruul. E merekong e, el bo er ngii sei kid, e de bo er sel kot el rechedel e kede help er tir. Tia kid a kumdasu e ng purpose er a program. Me le bo lodengelii a uasei, tirka ng ua ngera klemengetel taem a bla lobesterir, 6 months, tirke el ngilai a babier, ng 1 year, e ng kirir el mla meluk, ng chelsel a 30 days. Diak dodengei, ngak a diak dodengei kid. Me kora sel bo lemeketukl a ikei kid, e merekong e, el bo er ngii a legislature, bo loruul a llach el uasei a national government a mo help er tirka el chad. Le ng a ulak mo el uaisei, sei kid el group, el kuk lebo el chad er tirke el beches el land owners. El try negotiate el mo lobengterir el uasei, ng ua ngera klemengetel taem a sebechiu el cheral tirka el chad e te kmal chebuul. A lsekum ng somiu a higher el lease payment el kmal osiik el tekoi, e a national government te bo lsebechel el mengedecheduch el oia a state government el Oreor el kirel a ikel increased lease payment. E loruul a llach el kuk uasei ng mekerang a bo lehelp er tirka el chad. Me ng mo kired el subsidize a lease er tir, e a beches el land owner a kngei el uasei, okay, aki charge er tir a beches el rate, e aki kid a somam, me a lechub e ng ngar er ngii a additional payment el mo require. E ki mla er tir el melikel 6 months, and 1 year, el mo merek, e loruul a blirir el mo buku. Le sel kumes e ng diak el sebechir, a lsekum ng kirel 30 days me a lechub e ng 6 months e te move out, e tia el lease housing a di, tia dirkak bo lemerek el tekoi el uasei. Ng kumdasu e, Kambes kau me a Joel e ng diak kudengei a construction e ng di ak di orrenges a ikel kedmekill er a, o nguu a kiis el dmu, e a kumdasu e ng diak el sebechem kedmokl er a isei. Alii, te di oba approval er a resolution el uasei, ng kengei er a president me bo lengai a udoud. E ng tia kuk mei el 1 week el House a kuk meruul er a chimo er a resolution, me a Senate a kuk mo review er ngii, e mla mo kuk diak a tiang ngii. Kede di uaisei kid e ng mo diak a taem. E a rechad el ousbech a ngeso a diak lehelp er tir. Me ak uaisei kid a kumdasu e ng ungil de bo er a rechad el kirir el siung, e de mereched el nguu a priority er tir me a ildisir, e de try el meruul a llach el mo subsidize a lease, diak kede move er tir el mo er ker, bo er ngii a ikakid el tekoi. E sei kid a kumdasu e kid a mo sebeched el meruul a llach el omii a ikal udoud, sel sorir a kuk bebil er a rechad el Olbiil el uasei bo el even a blingelel el mo er a bek el state. Me a ngak a uldesuek a sei, ng diak el sal el ungil sel e te mo el mo choit a rechad el mera el ousbech. Le bo er a needs er a rechad. Me a lsekum a Ngeremlengui a ngar er ngii a temir el uasei, oi, ng sebechiu el mei, e ng kmal ungil. E dirrek el kerior el sel e ng diak dodengei el uasei a rechad a sorir el mo kiei er a Ngeremlengui, tirke el kirir el mo meruul a blil. A kulekoi er ngii a sei, lebsa taem. Excuse me. Lebsa taem, realistic el taem. Me bo lsebechel el Olbiil el otobedii a llach, le tia kid a kulekoi er ngii el tekoi el uasei ng kirel a kabelment el olengeseu er tirka el chad. A lsekum kid a Joel Kawakambes a sebeched el otobed a udoud el mo rescue er a rechad el metemall a blil er a typhoon er a Saipan, me a help er a rechad er a Guam, meruul a bai, ngerang, ngklel. Ng di ngak a kuk uldesuek a sei, bo dechau tirka el chad el kmal ngerchelel e dirkak deruul aike kid el mo. E derellii sei kid, me le bo el klou a rengrir tirka el chad a lsekum ng ungil a uldesuir, me a ulak kmo sei ng require a cheldecheduch er a delongelir me a rechad el oungerachel er a program. Le kumes er ngii a debate er a Olbiil, ng uai a decide a life er tirka el chad el dirkak longedecheduch er tir. Ng diak kungel te mla mengedecheduch er tir, ng di ng kora ngar er ngii a tekoi sel kumes er ngii. Me sei kid a kuk uldesuek. Sei kid a osengek er ngii el kumes er a tirka el mesaod er tiang, a mla chemoit a ikel sebechir el smau, mesaod e ak el kirir el mesaod. Kuk mo osengek er ngii. Le tia el okedecherul a blai, a tekingir a engineer me a contractor me a rungulachel a lease me a rang. Tia el kongei er a loan er a president, a ngerchelel a chad er a Olbiil er a Kelulau. Ng di ngar er ngii a tekoi el blechoel el lolekoi er ngii a president el soak el di dulii el mo er tirka el rokui. Te kmal mla mo micromanage. Te mla mo sorir a president a mla kudmeklii a uldasu el uasei, ngike er ngak e kleng a 15 el miliol e kudmeklii a rolel a housing er a beluu er a Belau, le ng usbechel el base er aika kid el bla mention. E tir a nguu el mei e dikea losaod er tia el longtil a president el uasei, me a lsekum kede longir, e tir a dart a Merka me tirka a mla engelakl er a rokui el ngerchelir me ng kumes e diak bo el tekoi. Ngak a kuk ka two years, ngak a uasei diak sel mo tekoi. Le ng diak a rolel el mekedmokl a rechad el diak loungerachel er ngii a meruul. I see. El a sel resolution el Olbiil el tuobed el mo endorse er tia el 15 million dollars a mla mekengei er ngii. El a ureor er chelechang a ngar er ngii sel bill el mo effectuate, el mo put into force sel ua el implementation er tia el udoud. Sel chelechang a mla pass er a House me a chelecha el taem e ng ngar er a Senate. E a elii e ng mla er ngii a hearing er a ikel relevant agency, a bank, a NDBP, me a Palau Housing, me a MCCA, a representative me ng mla er sei. E a krikel er sel urerel sel, a rebo er a idung a blechoel el uasei sel dream team, sel negotiation committee el, the numbers that they came up with, ikel number of displaced families a mle ngar er a 260, oh, 250. 250. Oh. E a sei kid el bill el tilobed er a House me ngar er a Senate, a uasei, te cap el uasei a blai el mo dechor a diak lengelak, a diak el exceed er a 60,000 dollars. So let's say, for example, te rullii a meng pass e kid el llach me ng 60,000 dollars. A mo 60,000 dollars el divide er ngii er a 15 million e ng 250 el blai. Di, el a tirka el dirk ngar er a legislative process. Le president er a sel kurrenges er ngii a uasei, tiang a diak el bo el limit er kau, di mo oureor er a klisichel a income er kau. Me a lsekum kau a income er kau a sebechel el harau er a dart el telael, e mo er ngii e mo apply er a dart el telael el blai. Me kau a lsekum me ng kuk income er kau a di sebechem a 40,000, e bo er a 40,000. El a aika el uchul, diak dodengei el uasei tia sel tobed er a Senate e ng mla mekesakl. Mla mekesakl. Ng ulterekokl el tobed er a Senate e ng mo er ngii a conference, e diak dodengei el uasei how long, e a process a melemolem el ngar er a Olbiil er a Kelulau, e merekong, e sel bo el merek er sei. Me sel letobed er sei, diak dodengei el uasei sel medechel el ureor e ng mo sebechel el mo uniform a design, mo er ngii a tir a kakerous el design, mo, you know, aike el mle ko mera el uaisei e le ng dirkak bo el bleketakl el uasei, sei kid el teletelel aike el mo blai e ng mo ua ngerang. Le lak a over a Palau Housing Authority, e a kumdasu e ng ngar er ngii a ulterekokl el klungel a blai me a design me a ngerang. Sei kid el model er a Palau Housing, kede oidii el mer tia el udoud el dousbech er ngii. And then tia kid a question. Ulebo me ng ngera el tekoi me ng betok tia el 15 million. A Koror State a mla identify a ildisir a displaced families. Me ng ngar er ngii a basio er a Koror State el sebechel el nguu sel udoud el mo. Sei kid a. Sei kid a. Me ng dirk betok aike el tekoi. So at the state level, ng dirrek el, Me a ulak melekoi el uasei tia el program a kirel el divide er ngii el mo teblong a lsekum. A lsekum a intent a provide a blai, community houses me a lechub e ng state owned el blai, el blai el kirir a rechad el mei el sorir el mo kiei er ngii, e ng kuk ta er a tekoi. Me a ta er a intent a olengeseu er tirka el immediate problem er chelechang, tirka el bla el displace. I see. Me a uchul a kmo a se a priority one a debo er tirke a lsekum a intent er tia el loan a mo cover er tir, e ng kired el mo er tir. Me ng mo ungil besul, e le ng kakerous a uldesuir a rechad el ua ikel bla mdung. Kid a mo mesaod er a capability er a rechad el pay er a loan, me sel kuk ngar er ngii a rechad el mo el uasei, di beskak a dart el tela a lsekum a qualify, e di le ngak el meruul a design, ngak e kukerang. Ng sebechel el mo uaisei kid el tekoi, me aika kmal betok el kakerous, me a rechad er a bank a kurrenges er tir el uasei, aki fund er ngii a lsekum a ability er a rechad el pay er a loan a sebechel aki release er ngii. Engdi te kmo el uasei, engdi a question er a Bengkibas, Sira, me a sewer system, me a rael el mo er a access road, me a blai, me a ngerang, a diak ki mo er ngii. Me ng klou el discussion el merael me a ulak bekikl el uasei, kede mo di chelebangel er tirka el desperate el mla mo dik, e ng mla ta el rak e iou. Ng mla mo merek a ta el rak. A ta el rak a mla mo merek. Ng bai medechel a second tier. E sel a kot el create er a dream team e ng ta el tia el mlo merek el rak. A bai kumes er ngii, mle mention er ngii. Mle ko el ngar er a rubak el ngak a klisichek a ta er tirke el lousbech a blai er a. Oh, uaisei, mo truich el rak. A sio er kid e mle mention er ngii, kmo ngak a el market for it. El a tia kid el osisiu el process el derurt er ngii el rokui. A bla el mention er ngii a Junior sel mlo merek el talk show er ngii. E kora mle bring it up. El a sel lsekum ke nguu a loan el nguu el ua ika el blai er a Ngerbeched. E dousbech er a Ngerbeched e le ng mla mo ngar er a kerrekeriil. Me ng a blik a blik clue er ngii el mo er a rightful owner. E kemiu a uasei bo mocherar a, di ki mekedul er a blim, di okedei el telael, a blik a mle ruldart el telael. El a sel ruldart el telael el mle blik, mo blimiu? Aika betok el diak a answer er ngii el question. Me ng bai, a kumdasu e te bai mla create er a klou el mondai el diak el kired el create er ngii. Ng kirel a kabelment el lsekum te kmal mla mo sorir el mesaod er tiang, el orael el mle uasei a kliluut el mention er ngii. Bo er a ikel chutem er a Oreor el mla meketiit el klalo er a state government, e mnguu a kengei er a kabelment er a Oreor, e mhelp er ngii financially, el okedechor a okeim el blai. E bo mkiei er a chelsel. Le lsekum kede ngar tia kid el system er a chelecha el taem el doleng a udoud, e sel offer. A lsekum te betok el ngalek er a Belau el mla ngar er a ikel blai el mo offer. Kede sel blai mo blirir a remerau. Le bank a choitii tia el chelebuul, tia el rokui el tekoi el dosaod er ngii, mo remurt er a, mla default a loan er kau, mo tolterau er ngii el mo er a highest bidder, e a highest bidder a ungil beserir. Ng diak el tirke el applicant el medechel a application er tir er a bank a nguu a priority. Tirke el ungil beserir el chad me a ikel rokui el mle loan er a blai, e ng diak el di blirir a dersu, kid tia el di omes. Di merael mo blirir a di five el chad er a Belau. E sel lom default e te mei el mecherar, default e te mei el mecherar. Me ng a kumdasu a answer a diak el ked er kid. I agree with you. Kede locha kuk di mesaod er ngii el mo merek tia el ngoititerir a Olbiil, ongeteruich me a tang, ongeteruich. Me ng kuk mo beches el ngor, me a beches el uldasu, a mo tmuu er a Olbiil er a Kelulau, kuk mo beches el tekoi bo doruterir. Omko ng ngar er ngii a developer el ngar er a Belau, me a lechub e te betok el kombalii, oai a klungel, oai a Surang, ngar er ngii a construction equipment er tir me a ngerang, ngar er ngii a chad er tir. E ak kmal medengei el uasei a blai a kmal ungil investment. Ng sebechir el di mo er a bek el state el uasei ng ngar er ngii a site el somiu el bo er ngii a blai er a community housing me a lechub e ng uai subdivision el uai ikel lolekoi. E merekong e construct a blai, diak loker er tang, te di construct a apartment type, single family home, me a four bedroom, me a ngerang. E a blai, sel bo el uaisei, e ng diak el sebechel el mo choit. A rechad el me visit er a Belau el mo diak sorir tia el hotel a mo er ngii. E urent e diak, el a tirke el bla displace er tir a omko ng ngar er ngii a ikel blai, te kmal di mlo el mo urent. Ng di kabelment a mei e me a chad el ko mes e sel dorael el mo er a belu, a belumiu er a Irrai. E kede mo ngelak er a chimo el blai el dechor er a bita er a rael, el model home. Ulekum ng ngar er ngii a basio el okedechor a okeim er a ikei. E kede mo okedechor. Di kabelment a diak lomes er ngii el ngar tiang. Te omes er ngii er kau. Ng ngar er a income er kau me kede omes er kau. Sei, me te di mesaod er ngii. E mo merek a term er tir. Sei. A issue er ngak a uasei ngike el chad el bla lesain aika el babier el obengkel a dengerenger el chad, oltirakl a simbung. E a obis er a Attorney General a uasei aki mle investigate aikang. Ng di ng dimlak a ta er tir el investigate el uasei ngkang kede nguu e dengerenger. Te kuk di mle investigate er sel babier el ngar er a mederir. Me te mekngit er sel uldesuel a kerrekeriil el tillii. A omotuu a komi er a tia el computer, ka ng tuobed a komi. Me tia el government er kid a dimlak longtiit el uasei ngka el chad a ngera klengar er ngii. Te kuk di ulemes a babier el ngar er a mederir. Me ng kora mlo merek el tekoi, e ng ngii a kuk tuobed a siasing er a Facebook me a social media. Ngkaikid el osisiu el chad. E sel rulak me ng a uchul me ng kirek el mo mesaod er ngii, sel kot el tuobed a Tia Belau a mla er ngii a ngklel a daitorio er tia el beluu el uasei ng mla sain er a contract el obengterir tirka el chad. E ngii a me tekingel a daitorio el uasei ng diak el mera el tekoi el mo lekoi. E betok el chad a omdasu el uasei a rechad er a Sina a sebechir el di nguu a siasing er kau, nguu el merked er a siasing er ngak e otebedii a medam me a cheldecheduch e kede omdasu el uasei ng kau. Te uasei ng fake. Engdi ng mla er ngii a siasing el tilobed er a social media el soak el ochotii el ng, a lsekum ngike el chad a mera el dengerenger, e tirke el chad el obengkel el ngar er sel siasing a mengetekled. A kot el mla er ngii sel siasing er a daitorio er a Belau. Ng diak di el president. Ng diak di el president. Mla er ngii sel siasing er a president el mle accuse er ngii me ng kede rirengesii el mlo er a talk show er a press release. E uasei ak mo start el stop aikaikid el ng, ng dirrek el sebechel a president el mei e bla er a dengerenger el di mei el orrekedii a chimal el ua siasing er ngii. Sei kid a kora dilu. Engdi tia el siasing el mla er a social media a dimlak le mei e bla er ngii. Mla er a Facebook. Te ulu dinner. O. Tia kede rirelii a dinner el bla er ngii el mlo merek el omengur e kau kede mo dechor e uasei me dengai a siasing. Di uchul e soak el me mesaod er ngii. Ngkaikid el chad el dolekoi er ngii el uasei broken tooth. O ngkaikid el chad el osisiu el chad. Ngkaikid el chad. O. Me a postmaster. US Postmaster General. Er Belau. Er Belau. Okay. Me a reteru el governor. Er Belau. Tirka a chad er Belau el rokui. Okay. Me a chad er a custom er Belau. A mla er tia el, me a director er a CIP er Belau. Lobengkel ngka el telemall a ungil. Tirka kid el ulu dinner e ngar er a siasing. Ak kmal simbai er ngii el ng, ng diak di el president. A lsekum ke metik er a remerreder er a chimo el beluu el oudinner er tir me a merreder er a yakuza, something is very wrong. E ngak a uchul me ng di melemolem a rokui me soak el nguu el mer tiang. A Belau a ngar er ngii a chad er a llach er a Ethics Commission er ngii. A Belau a ngar er ngii a ombudsman er ngii. Ngar er ngii a special prosecutor. A Belau a ngar er ngii a special prosecutor er ngii. A Belau a ngar er ngii a attorney general er ngii. A Belau a ngar er ngii a media er ngii. El chad er kid el tang a utumtum er tiang. E tirka el rokui el chad el, me tirka el mla dinner me ng diak el dul mo ngar. Diak el dul mo ngar. O, diak ngar. Me a uchul me ak kora di soak el bring it up, ak kmal simbai er a di kbeskemiu a ungil scenario. O. A lsekum ak ngar er a Sina er chelecha el ngike el chad a oderuklii a bosek el oeak a postmaster el mer Belau, omdasu e te metik er ngii. Ng logical. Diak, logical a mo assume er tir a tekoi. Ng logical. A lsekum ak friend er a, a lsekum a record er ngak a diak lungil e sel lak postmaster. Diak dul uasei ng sebechem diak. Me a lechub e ng chad er a custom. O, ng di sel argument er ngak a uasei a government er kid a kirel transparent e beyond reasonable doubt. E tirke kid a ngar er a front line er a protect. Tirke kid a chad er a custom a oungerachel er kid a beltuu, me a chad er a postmaster a oungerachel a klokled a lemei. E mla mo betok el debong me sel debong te screen a klokled. Even a dolab a edei el te bai mei er kid. Tia kid el issue er a broadband. Tia mera el kired el mesaod. E ak mla er sel press conference me ak dirrek el uleker er a president el kirel ngka kid el llach. E ng uasei, a president also would like to get to the bottom of it, el uasei ngkang milekera e soiseb el, te uasei, clear tirka el chad el, a lsekum a kau a ngar er ngii a criminal record er kau. E ng diak el beskau se kid el license. Me ng soal el uasei ngkang milekera e soiseb with this kind of background, e ng soiseb. So, ng diak, ng di ka bes. Ng di, ng di sei a tekingel a president. Oi. Ng di ka lolekoi a Joel a tia kid. Ng diak di el president. A lsekum a president a ulebengterir tirka el chad el ngar er a siasing er a dinner me tirka el bla el, Diak, a president a dimlak el ngar er sel dinner. O. Kuk di mle elect, okay. Tilobed er a governor. Ng di a lsekum ng uaisei kid el tekoi. Master a sechelil ngka kid el chad er a record, diak di dolib aika. Me ngak a diak dulu el uase tirka a ngar er ngii a bla el tomellii. Ng di sel lebo er ngii a mo ngar er a bebul tia el beluu, e ng kirir me tuobed e mesaod er tir. A uchul me ng kirek el bring it up. A lsekum ng kom innocent, e kid a di ul innocent el rokui. E tia kid a olkiong el ngar tiang. Me a bo er ngii di el simbung, bo er ngii di el taem, e ng bo er a president el di ngii el taem, mesaod er ngii, e tia el siasing el merael er eou a diak a ngar er ngii. Ngar er ngii a lodengei el kirel el ungil el omesodii. Alta ngar er ngii a ungil el omesodii er ngii, me alta ngar er ngii a klungiolel. E dirrek el ngar er ngii a ta er a tekoi el ngar er a simbung, el uasei me a beluu er a Ngeaur me ng ulsiseb er tiang. Le sel beluu er a Ngeaur a obo er a record, te mle pass er a resolution er a board er ngii me a rak er a mla me bo el uasei, bo ki mo casino. A renguk el uasei, ke mo dulii a klel me ng mo, me ak kmal di mo merek er tia el goal er tir. Diak a ngerem el ua, diak a sel mo er aika a kmal ngar er a bab. Di Di mera el legitimate a concern er ngii. Ngka el chad a ngar er ngii er a record el uasei ng mle kelebus el 14 years. E merekong e tuobed er a kelebus. Me ngka el, e sera el ng mle merreder, ngka mle big boss er sel 14K triad. Sei kid el kora te mafia er a ua Hong Kong me a Macau. He's a big shot. El a mla tuobed e mla mer Belau. Ng di sel bo el uaisei kid e kede mo, bo el kede mo bekikl el uasei, ngka el chad a already ngar er ngii a established el network er ngii. Me ng sebechel el uasei, e kid a omes e menguiu a babier el uasei, once you're in, e ng bring er kau a tuobed er tia el system. Alta ng uaisei kid, me kede mo bekikl el uasei, sel lsekum kede nguu a, osisebii a criminal element el mei er a chelsel a beluu, e merekong e ng take root, e merekong e ng sebechel me a influence er a ududel, e ng sebechel e kede mo bekikl er kid el uasei ngkang a sebechel el mo lochoid a ngerang e kede, te kmal mo er a rechad er Belau me a uchul me ng kired el kmal mo ungil klekar er a. Ngka uchul a ngklel a uasei ng telemall a ungil el ngar er ngii a tia. Ia, tia kmal, ngak a kmal agree er tia el. Ia, le sei kid a uchul me ak kora di mle soak el bring it up. A kumdasu e kid a ngar er ngii a klou el mondai er a beluu er a Belau el uasei, a tekoi er a economy er a Belau a mera el mo er eou. Se kau a mastermind er tia el tekoi el uasei, kede mesuub er ngii e le domes er ngii e ng diak el ungil el mei er a rechad er a Belau el rokui. Ng kora ngar er ngii a dirrek el mo ngodech. Me ak simbai er a renguk er kid a di lolechib a medal er tia. Me ak lmuut el kmo ngar er ngii a special prosecutor, ngar er ngii a ethics lawyer, ngar er ngii a attorney general, ngar er ngii a ombudsman, ngar er ngii a Olbiil er a Kelulau, they are a bunch of leaders el ngar er tia el beluu. E se er a lekeberrul a judge el otebedii a kekerei el babier el uasei, kau el mei e mo er a Merikel, mo er a rehab, e kede mlo mechad a di ngar er a remerreder er Belau el mlo mesaod er ngii. E tiang a tirka a di lmuk. Diak a melekoi. Diak a melekoi, me a uchul me ak mo uaisei. Ng di sei kid a kora mle soak el rullii, a lsekum ng ngar er ngii a soak el rullii. Ng diak a mesaul, ngar er ngii a, kid a blechoel el di omekall er tia el main road er a beluu er Oreor, er a Ngerchemelach, el lmuut el mo er a Rienrak. E a kumdasu e kede mes ngii el teletael, e a ultebengek a uasei, sel tia el ureor er a sewer. Kede medengelii sel klou el baeb er a sewer el ulebal er ngii er tia el main road er a beluu er Oreor. El mo ulei er sel pump station el ngar er a CIP office. Sei a ulebengelel sel. Tiang a rengud el mla mo merek a urerel. Le ng kora mlo suart sel a ikel kora a blal trench er tia el rael. Ng di kede domes el mla mo betok a sections er tia el rael. Lluut el ongetkat. A ulak mention er sei a uasei, tiang a loan er a Belau el ngiluu er a ADB, $28.8 million. El loan el di ngiluu. Me kede harau er ngii. Me ng kirel a quality er tia el beches el klalo el desang el sel lemoiuid el mer a Belau, kabelment er Belau, e ng kirel ungil me kede enjoy er ngii el meketeket el rak, e kede kuk mo omes a telemellel. Ng di ngak a diak engineer, maybe ng ngar er ngii a ungil el omesodel, me ng kuk di nguu er a bande e dai ke. Uaisei. Ng di ng kora di uchelel dirkak el mo de tebul a ribong er ngii, e ng mla mo betok a do, ngii bak sei. Kid a locha tia a locha mo secherel tia el ureor. Ng mla mo er ngii a secherel. E merekong e me sel lemoiuid tia el 28 million e kede harau er a smecher el klalo. Ngak a uldesuek el kirel tia el ureor e Kambes. Ak kmal di mengiil sel audit report el request er ngii a Senate. Doctor Sesel Lemei. Senator Kuartei. Sesel Lemei. E tirke el mirruul er tia el rael, el chad er a Italy, a locha enjoy er a beach er a Italy, el kmal dikea lmuut, e ng dikea lmuut el mo metik er tir. Le ng di ua ikal auditor er a state. Te di milengetengii er ngii el mo, kede kuk mla nguu el msa minister er a finance. Ng diak a ulak melekoi el uaisei. Aika kid el teletael er a ureor a kmal ngar er ngii a beldeklel. Ia, ng ousbech er a Brian a ki blechoel di melekoi er a ngklel, e ng di ngak a kmal trust er ngii el uasei ng medengei aika el procedure. Me ng kmal soak el mo medengei el uasei ng keskelel a procedure a mle temall. Le kot e sel audit a kirel el ochotii el uasei ng techa a merur sel estimated 28.8 million me a scope er ngii. E le ng sei kid a uchul e kede mlo nguu a udoud er a ADB el 28.8 million. E sei mla er a ked er a Irrai el mle ko er a Ngerkebesang. Sei kid, me ak uasei kelel el blal el uid sei, e kid bo dengua mekesai el udoud, ng blo el ngesonges. Sei kuk ta er a uldasu. A tang a uasei, a Olbiil er a Kelulau a mle medengei el uasei a cheral tia el tekoi el ngar er a Irrai el mo lmuut er a Ngemelachel, el mo er a Meyuns, el mekerang, a tela cheral. Me te olengit er a tela el loan, me ng dekengei me bo lenguu. Dekengei a president me ng mlo mengai sei. Chelecha el lsekum te mo omuchel er a ureor, e ng diak loko el mla er ngii a contract el sign er ngii el mo er a with a contractor er a France, ngke el tang, el uasei tia kid a scope, me tia kid a chad, me a timeline el uasei ng kirel mo merek er ngii. Le ikel kldei a mla fail. A scope me ng mla mo diak el ngii, ke medengei a kulekoi er ngii, ng mla mo diak el include er a Irrai, me a timeline me ng mla meet, me a chad me ng mla meet. Ng di se kid a clear er ngii. Me a inspector me ng mla certify er ngii el merael. Me ka a mo er a ngar er ngii a inspector el ngar er ngii. Le inspector ngii a udoud el merael. E, a da, ng ka dodengelii. Me sei kid a kuk mo oker er a Minister of Finance el uasei, se er a leko sel progress payment, e kom le check el uasei le ngar er ngii a bill sei, ng diak el sebechir el di send er a bill el pay me. Te mo check el uasei a ureor a merekong. Le kau ko er a milsaod er sel ureor er a finance, er sel ominister, me a udoud a tilobed e a bla mlo ngkong. Oi. Hal, ng di ki tir er a bengeu er a, aki dilu el uasei mstop. Ke mei a mla tomellii tia mstop. E te uasei, me a da bas kemam a additional udoud me ki mluut el meruul er ngii. Me ak uasei ng diak. Ng kirel a Republic el meruul er tirka el, e rolel a dilubech er tiang, le ki dilubech el mla mo ruul er tiang, me te mal le kemiu a, oi, ta tekingel a engineer, e mo me ng metemall. Me sei a kulekoi er ngii a uasei, a lsekum ng mo er ngii a change er a scope, e ng mo er ngii a change order. Ng ta mo approve er sei, ng Brian me tirke el oungerachel er a program. E sel lsekum a scope a mla change, me a change order a sei, require additional 2 million, e ng kirel lmuut el mo er a Olbiil. Ng diak el sebechir el di ka tertil certify a fund, le ng diak a fund. Diak a fund. Sei, ng mla change a scope er a Olbiil. Aikei kid a lsekum ng diak el ngar er sel audit report, e ng diak el soak el omes er ngii, e ng diak el complete. That's what I'm saying. A problem er a, el kumdasu e ng mesaod er ngii a Kambes. A paperwork a sebechiu el mengetmokl. Ng di bekemkum a diak a sebeched el kutmokl a paperwork. Me a lsekum ng mo merek tia uchul me ng mle problem. Kede ulemes er a tia el bita er a Mariar el overflow, sel bita er a Ngerbeched er a blil a Dingelius a overflow, a Mokko overflow, a Ngerchemai overflow, a Ngerkebesang overflow. Aikei kede mle solve. Sei a question el tia bo lemerek, aikei ng solve. Ng mo diak el bo el di de bo er a Ngemelachel e bo lemiu a pan de open er a drainage e de nguu el choitii er tia el pristine paradise. Le a part er a sel, a ikel udoud er a compact el bla dengai el lump sum. Ngar er a 12 million dollars a bo dengai el resurface er tia kid el national road er a Oreor el mo er a airport er a Irrai. Me kede imagine a de kuk nguu el mei me de kiap er ngii er a beches e klebokel a suart. E merekong e bo doi sei kid e ng diak, hal. Me meringel a rengul a klalo. Hal, ko uasei a udoud er a compact a kirel el mo resurface er a. Sei. Hal, e. Ng di ngak a orrengesek er aika el tekoi, aika el contract er a ralm me a su, e. A leko kuk orrengesek er ngii a uasei, sel contract a uasei, tirke el mo meruul a water system a mo merek e resurface er a rochir tia el ralm el mo suart el ua ngii er a uchei er a longiis. Anda tia el ralm el mo. Tia el ralm el, a leko uaisei el kau a se ng mekerang el loruul er ngii. Sei kid el ulsakel el ulengiis er ngii, isei a losuart er ngii. E merekong. E kid tia el omes, sei kid el kuk lulengiis er ngii el bla losuart er ngii el lebo. A kuk ta er a kombalii a kuk di mengiis er a ikel chebaod. E melai er sel suem, te mle kuk di osuertii sei kid. Me tia a obebeduch er a rael, tirke el uasei a kot el meruul el me lmuut er a Diak, sei a lmuut el kirrengesir er a program, le tia el program a ulemuchel er a dirk el ngar er ngii a administration er a Toribio, me ak mlo er a hearing me a lechub e ng public presentation er a tia el Sea Passion. Ng mla er ngii sel first floor, el representative er a state er a Oreor a mla er ngii, me a governor er a Oreor a mla er ngii, me kemam a mla er a Ngerulmud el mo me a kiu el orrenges er tiang. E tirke el meruul tia el design a mla er ngii a kombalii er Belau el mle counterpart er tir. A lsekum ng diak a cheleuid e ngike el governor er kemam er a Ngeremlengui a mle represent er seikid el kombalii. Me te meruul seikid el plan. E a bla el kirel el rirengesii seikid el taem el uasei, ng ngar er ngii a beches el technology el sebechir el di diak longiis er a rael e, me a baeb el locha. Me ak kora dirrek el kmal mlo surprise el uasei ng mekerang a longiis el, a leko ng ngar er ngii a, ng ngar er a bab e ng ua picture. Tirka el omes er a movie. Horizontal drilling. A leko te di ngar er a bab e ng ua picture. Tirka el omes er a YouTube, ng ngar er a klel e. Ng diak, anyway. A mera el kirengesii a uasei ng ngar er a Irrai er a Kesebelau el mo lmuut er a. Well, kebesam a melai. E le tia kid a ngak a kiei er sel area el kirel el leko ng mo er ngii a tia el sewer plant er sei, e sel blik a kmeed er a, ngar er a Kesebelau el kmeed er seikid el area el kiei er sel bita er a Mutechkoyo. E le te mle el tomtmii, e survey er ngii el locha mark er ngii el bekerkar. Me a kmo seikid a ongiang, me a ngar er ngii a sewer system. Mla duubech a bokso, mla duubech a bokso. Se understanding er ngak a sei, seikid el ngar er a Irrai. Ua el kora pilot sewer project el mo er sel community er a Kesebelau Market. Oi, oi, sei. E merekong e ng di mlo, a lorael a taem el mong e ng mlo, sel mle original estimated price cost er tia el project, me a mlo kekerei. Oi. Ma ika se Airai Kesebelau water system, me a ICB1. Sel, tia kid el bom el ngar er a Ksik, tia el ngar er tia el 6 mile me a Ksik. Sei kid, me a ICB2, tia kid el rael el main sewer line el mo er a chelsel Oreor. Me sel el mo er a CIP. Me sel CIP el mo er a Ngemelachel, me sel kuk ileakl el treatment plant er a ikang. So tiang a, ng locha four, el mlo er a bid. E merekong e a cost er tia el project er a chelsel Oreor, a dirrek el mlo er a bab. Me sel mo er a bab e te locha mlo ngosur sel ngar er a Irrai, el kuk nguu el chumer er a ikel kuk ngesonges er tiang. Me a kirel milsaod er sel taem. Kemiu a. E le ngak a mla mo blame er a rechad er a media, dirrek el ngak kid a kmal medengei el kmo ng mlo er ngii a change, e di mla mo mesisiich er a simbung, di nguu a klalo er a beluu. Kemam a ungil a simbung. Ia, di ulemechar er a island time. O, ia. E mengiil el mo, te mle ko mo. Ia, a kumdasu e ng. Ia, kmal diak el tekoi. Betok el tekoi el di blada. Te klid a kabelment el mei me kede, a lebang. A uchul me a kumerang el uasei ng kired el kora oltaut el speed er a ikang. Ia, ng kired el lmuut el blisiich. A ikang a meklou el tekoi el, a Belau a mlo, ngak a remember er a rubekul Oreor, el mlo kerir a Olbiil er a Kelulau, tirke el mle chad er a Olbiil er a Kelulau. A Senator Inabo a mle oungerachel er tia el ureor. E te mlo kmu er ngii me a ta er a kmal mle ongtil a Ibedul el uasei di mnguu el mei er a Sansaro. E mo tuchukl sel rael, sel baeb el oeak Ngerbeched el oeak a kebokeb. El mo mechir er a Singatoba. Me a re mo er a Ngerchemai e mo tuchukl tia el ureor, e mo oeak a kebokeb. Bai, e le a kmal di mla bo el uaisei ghost. Ng di ke medengei el uasei ngera te diluk. A Belau a mla mo er a ceiling er a tekoi er a belsel, ng di kid el sebeched el meruul er tiang. That's exactly what the statement was. Di a ikel, tia sel kot el mla er eou a cheral. Me ng di kid el sebeched el ngelakl er sel ochur, me ng a rubekul Oreor a ua le kilengei el uasei, ng di kid a chelduchulel, ng di kid a chelduchulel. A lechub e ng di kid a udoud, e a Irrai a diak a sewer er ngii, e a Oreor a doltirakl er a tia el ureor el merael er chelechang sils, e ng ua le kora a di klkat. Ng band-aid, te uasei ng band-aid. Ng diak, ng di sel mdu el uasei a rechad a mla me pack er ngii. Ng kora diak understand el chad el inspect er tia el ureor. Ng diak el kora. Kam kora omekall er a klukuk el, ng di ultaut a ureor. Oh. Ng kora omekall el uasei ng kemesa kora staff er a Brian, kemesa. Tirka di chad er a Bangladesh, di tir el meruul er tia el rael. Mo sel obor sel medal a post office, e te mle er ngii. Ng dirrek el di chad er a bulis, el tia mla tuang er a bulis. E diak el sel control sel traffic, sel traffic a kmal jam, e le ngar er ngii a skuul er a Sebadong bo detuu me tuang. Oh. Me ng di kid me tirke el chad er a Bangladesh, el kora kasoes, e te orrael er kid a remo er sei. Ng mla confuse a society. Sei kid a chad sel ngar er a Kabong e, kid tia el kuk di mera el temed el mo, me ng diak kora meskau tia el techall e Mister Wilter me kuk ua ngar er ngii a last tekingem e. Me a lechub e ng kora dirk issue er kau e. Ng diak, ngak a kmal di, ak di mle sei kid el tekoi er tia el housing, ak kmal ksibai er ngii me ak melekoi el uasei, kele ngar er ngii a lmuut el rolel e dorechedii a timeline er ngii. Sei kid el bla kora outline er ngii a kuk kora uldesuek. A ta er a issue el kmal, el kora kmal soad er a uldesuek er chelechang, e a kurrenges er a rechad el mesaod er ngii me a simbung a dirrek el melekoi er ngii, tia el tekoi er a rehabilitation me a lechub e ng kede try el omkungil er tirka el chad el mla metemall er a drugs. Kora Surangel me kede ngiluu el mer tiang, e se er a ulebongel el tekingel e ng dirrek el mle mention er ngii el uasei, a business er kemam a dirrek el mla mo affected er tia el tekoi. Aki kmal diak el somam, e ng di ki mla mo release er a rechad el tekoi er a drugs a uchul. Ng mla mo diak el sei. Ai, chimo er a kmal klou el supplier a ulebdechem er a chimo er a skool. Se, ngak a uasei kede ngeltengat e ng ulebdechem er sei. Le ulekum e ng mlei, e ng kuk ngiluu e. Aike 59 grams. Diak, ngak a kuk diak sal ngar er a omdechem. A kuk ngar er a rehabilitation side el uasei, tirka a di omdechem er tir. Diak, ng di omstop er ngii e ng mo diak di rehab. Diak, ng di tirka el mla mo merek er ngii, kau sel melekoi, kau me a Surangel me a rebebil er tir a lebong e te di mlo merekong. Sei kid a kumdasu er ngii el uasei, ng locha kirel mla mo leadership a kumdasu er ngii el tekoi el uasei, tia ng mla mo klou el issue el mla mo kired el meruul er sei kid. Sei a ta er a kulekoi er ngii el tekoi el uldesuek. Ongerung, a tekoi er tirka el senior citizens el ngar er a hospital e mla mo otirir el mo er ngii. E a kurrenges er a rechad er a Olbiil, kol me a mengedecheduch a ngar er ngii a bill el lolekoi er ngii el uasei bo doruul er a blai el bo er ngii tirka. A mla temel a sengkio. A mla temel a sengkio a kulekoi. Di el mle statement er a Minister er a Health er a lekot el mo er a hospital. Ng oleker er ngii el uasei step down. Facility. Ng diak mniuing, e di mer sel sebeched el take care er ngii, e kid a oldingel er a redelad el. Ng diak el sebechir a renurse el take care er tirka el ng short handed. Me sei kid a sebechel a sengkio me lotu ngii, bo el se, e a kuk, ng kuk mo temel a sengkio. To me, that's basically. Ngak a kuk omdasu el uasei ng sebechel el mo er ngii a renurse el take care. Ng di designated nurse, ng diak el tirka el. Di tirka el kulekoi er ngii el uasei, se kirel sebechel. Tirka a ngar er a bebil er tir a mla retire, ngar er ngii a retirement er tir me a SS er tir. E a klaodengei er ngak el dirrek el kurrenges er a rechad el melekoi, ak mla sei, a rengelekir tirka a ngar er a bebil er tir a bai depend a ikal income er tirka el chad, le ng dirrek el tir a uchul, e diak el sebechir el mo rich er tir. Me kede di rullii a blai, e rullii a llach el uasei, tirke el mo er sei, a retirement er tir me a SS er tir a mo pay er a take care er tir, le aikei kid a uchelel a aikei kid el tekoi. Me ngak a omko kmal aikei, ua ikel blak, ua se aikei kid el retirement er ngak me a SS er ngak a mo er ker, aikei kid el omesiou. Me kom oureor a rengelekek, e ng ngar er a ikel somiu, e diak mo er ngak el kmo kid. Aikei kid a sebechel el nursing home. Aikei kid a sebechel el remurt el tekoi. E ng kuk ngar er ngii tirke el kmo a siukang a diak el uaisei, ng diak el kirem el choitii a demam. Well, ng mla change a beluulechad. E a rechad a ngelekel me a bechil a dirrek el oureor full time. Me ng diak el sebechir el mo take care er a chad el uaisei. Me kid tia el orrenges er a announcement er a Belau. Ng di te di oleker kid a lemad, e mla mo diak a ruleker kid a bo ldoch er a blirir a rengelekir. Uaisei. Mla mo diak a ocheraol e ng, kom mla mo bother el kemam, kom oureor el kemam er a blimiu. Me te mla change er a bo a term el mo house party. Ng mla mo diak el sal party, ng di. Anyway, sei kid a. Ng di, ng dirrek el kmal mle nguu a kora klou el oxygen er a lulusbech er ngii el ngar er a tekoi er a YNG, airport, PPP, me ng a lsekum ng mla er ngii a energy me a resources el dedicate e ng mlo er aikei kid a. Mainly sel dosaod e kede mesaod er a ua PPUC me a ngar er aikei kid el kora ua. Dream team a di kid me ng di ngar er a. Yeah. Me ng, me ng uai a at the expense of those other important policy considerations. E ng mle sebechir el kmal mei spend so much time address. Me ng kede kuk mla mo er ngii el mo er a ta er a level er a. Uaisei, campaign, ng di ngak a kmal nguu el uasei tia el program a help el meruul er ngii me ng diak el bol happen er a future. Tia kid a kulekoi er ngii a kmo uasei, a de continue el discuss aika kid, ua ikel lolekoi a Surangel, el omechoit er a government er kid e dosaod er ngii, le ng government er kid ng kired el mesaod. E merekong e ng mo telkib el kerekikl a rechad el ngar er a leadership el uasei, alii, Ousbechir a rechad er a beluu a ngar tiang, e kid a kuk ngar tiang, me kemiu el try el oldak. Kid a uchul me ng dirrek el kngtir a rechad er a beluu, le tirka el leaders er kid, aike el tirung a klou el oungerachel el di ng mera el tekoi. A lsekum a constituent er kau a blo kamdlir a uaisei, e a leaders a mo blo kamdlir a uaisei. A lsekum ke di lmuk, e te di ngar sel kuk. Sei kid a kuk mak tingel mo sei, e berengkid a kuk bo el mo. Ia. Aki, e di paska tia el, oi, e kora idung. Aki kora chimo er a tekoi el kmal mle klou el tekoi er a Belau e campaign er a 1980 el mo lmuut er a 1987. Tia el tekoi er a compact. Sel ta er a mle klou el mondai er a beluu er a Belau a kuk soldau er a Merikel. Kede ua se tirka a ngelemed, e ng ua te dobo er a Babeldaob, me a ngerang, me a ngerang. Almost in 30, 25, 30 years later, a soldau er a Merikel a ngar er a Belau er a elecha el sils. Kora deruul dart er tir a ngar tia el mo er a remenguiu el ngar er ngii a exercise er tir, tekoi er a rensure a taut a mekemad. Me ng kora mengedecheduch er a chimo el klou el rubak a ng ua se, ole, a uchei er a lebo er ngii a ongeru el mekemad er a beluulechad, e ng kmal mle klou a rensure er a Siabal. Me ak ua se tia el kora sain er a kuk kederir a mekemad el bo kudetuu er ngii a rechad er a beluulechad el di. Ng di Belau er chelechang a mui er a resoldau er a Merikel, e a diall er a Taiwan a mle soiseb er a elii, el mui er a resoldau er a Russia, Taiwan. Me aike el kuk mekekokil el kora kiderii a economy er kid el mo er bab, le ng omes er tirke el soldau a mtesellii me a delengcheklir, e aika el restaurant a mui er a Merikel, me kede kuk mo tit a rekung el mei er a Ukraine. Ng di sel mle uldesued el ua se a Merikel a me protect er kid. Kid tia el omes er ngii at stake at this time, le ng dirrek el omes er a news er a beluulechad el rokir, a Sina a di olsesei. Di mekekokil e di olsesei. Me a kumdasu er a rechad er a Belau a kirir el kausisechakl el ua se a beluu er a Merikel a mla me soiseb er a beluu er a Belau. Bo dungil er tir, e te ngar tia el mesebechakl er kid. Ng uaisei, dirrek el ungil a kuk di omes a omeruul er a delongelel a Sina me a Merikel, e ng mera el ngar er ngii a sebekreng er a beluu er a Merikel el kirel tia el area. Me te mla mo start el try el blisiich er a presence er tir er aika el area. Se er a ki mla dedu el kirel sel ongeru el compact er tia el tekoi. E ng ngar er ngii a map el ngiluu a Stuart Beck el ngar er a UN e oba el mei. Lolecholt er a blue navy er a Sina el sel boundary el sorir el mo dominate er ngii. A dengar er a, e a sei. Belau a mla ngar er a sei. Me ng ak melekoi el uaisei e Joel, le kuk uasei ng mla mo too late. Kid a lluut el mo er ngii a uldik er a North Korea me a Merikel, e mla mo diak di lolekoi er a Guam el uasei a ki mo oldubar. Te mo include er a Belau el uasei a ki mo oldubar. A ta, ng di ungil er kid er a tekoi er a compact. Kemiu se er a ongeru el mekemad, e kom mechais me a bo kungo. E chelecha el bo er ngii a mekemad, kede mechais me a Merikel e ng kede free migration. Oi. Se a kuk di, ng diak, ng di kuk uasei. Mo kuk mo er ngii a John Mangfeld er a beluulechad er a ki bo er a Washington DC el merous er a war claim. E ng di oba tir el mengaus er a mle el oker er ngii a State Department el uasei ng ngera uldesuem, me ng uasei, me ng diak a understand er kemiu le ng kom teblo el powerful er a beluulechad a Siabal me a Merikel, kot el economically kom kot el mesisiich. E merekong e mei er a belumam me kom kau mekemad a mondai er kemiu. Lomekemad er kemam el tomall a lisam me a ngerang, e le kom ngai te ta, te mo tekel. Ia, uaisei, te mera el interesting a taem er a uaisei el oker er ngii a kora idung, uaisei el taem a beluu er a Belau a mui er a resoldau er a Taiwan, me a mui er a resoldau er a Merikel. E kede medengei el uasei. Me a broken tooth. A broken tooth. E ikang a in response el mo er sel China's expanding influence in the region. Kemiu a kmal mesaul el teru el rubak. E kede mla nguu a program er kid el mei er a ulebengelel, me ak kmal di mereng a suliu. Me sel kuk mei el belsechel, sel ta er a Sunday, e de lmuut el mei. Me ng kmal di mei er tiang, e kom kmal mesaul. E tiang. Ulemes er ngii a live, me aki kmal dirrek el di mereng a suliu el ulemes er ngii. Me a lsekum ng ngar er ngii a comment er kemiu er tia el live el programming, e please e msend el mei. Aki dirrek el ousbech e improve er tia el program er kid. Kom kmal mesaul.